लो, गोभी है, पालको है, बिजाड़ू है, भट्टा है, हरजणा की फळ्या है, केळा है, धणो है। ओ सब्जी वाला, रुको यो। हाँ भाभी। गोभी कई भाव है? गोभी, गोभी 20 की 250 ग्राम। ने बिजाड़ू? बिजाड़ू भी ये ज दीदा। ने भट्टा? भट्टा भी यो ज भाव है। अच्छा, तो केला है, केला? हाँ, केला है नी भाभी। ये कई भाव दीदा? ये 30 का आधा किलो। 30 का आधा किलो। ने हरजणा की फळ्या? हरजणा की फळ्या? ये 20 की 250 ग्राम। 20 की 250 ग्राम। धणो है? हाँ, धणो है। ने टमाटर? अरे भाभी, मु टमाटर लेने नी आयो। टमाटर को भाव घणो खतरनाक चाली रियो। हाँ, 160 रुपया किलो। और अबे बढ़ी गयो, मन हुणियो के दिल्ली में 200 रुपया किलो मली रिया। अरे भाभी, टमाटर नी लेवाएगा यो। मोहनी भाभी, थी बात नी मानता, बका भगवान का होगन, ई गोभी न, बिजाड़ू न, भट्टा न, जतरो नी गाड़ी पे सामान न, गेरो न तमारे। अगर सब वेच भी दूं तो मारे टमाटर कैरेट नी आवे। हाँ, असो काम होई गयो भगवान का। अब कई है कि पेला सब्जी लईन आता, तो तम सब पालको लेता न, कई भी सब्जी लेता, तो चने एक टमाटर, कई कहता, "लाओ, चाखी लो, टमाटर कसो है।" अबे वो भी नी मले, भगवान का होगन, अगर एक लियावा भी सही टमाटर, न अगर थम खाई लो, तो माँको जीव निकली जा, भगवान का होगन, इतरा महंगा वई गया।